Pehea te taui i to oe hakatu, mei te mea e koekoe pe to oe? A hakaono mai tenei ha'akakai, Hani e te tupa. Patutia e Maerehia Teri'ipaia, Raureva Tetumu, Vaiana To'ofa, te tau ata na Maerehia Teri'ipaia, o'omitia i te pu CRDP no Porinetia Farani. No to ia pe, ua ha'ai'otia o Tapu e tupa. E poho'e nei o Tapu i Noheone i oto te ua. Paotu te a, e he'e anatu nei o Hani i Noheone. E tekatekahi nei ia te ua o Tapu. I titahi a, ua pa'opa'o nui o Tapu. E ua nanahu i te vaevae o Hani. Ai, e aha a tenei? O Tapu tenei, ua nanahu au ia oe no te mea a'e he pao na oe te vavahi i to'u fa'e. A'e i ite to oe ua. No te tu'u i te umu, paotu te a, e ave anatu Hani i te kaikai na Tapu. To'o pu ana mai o Tapu i te kaikai. Ko'e nui ia e hakaite i to ia koakoa ia Hani. I titahi a, ua oko te metani, ua tani te fatuti'i. Noatu me tenei tau kofi'i, ua ave anatu o Hani te kaikai na te tupa. Mea oko te metani, e he'e a te tumu ehi e topa i una ia Hani. Koi atu a o Tapu e nanahu i te kahu o Hani no te toi ia ia, mo'i te tumu ehi e topa i una o ia. Vaiei nui e Tapu, no ta oe ha'apoho'e mai ia a'u. Meia ho'i, ua ave mai oe i te kaikai na'u paotu te a. Noatu tenei hakatu pe o'u, vaiei nui ia oe. E ma'ima'i anei oe e hoa taua? A, e, koakoa nui. I te'a ava, ua tihe mai titahi toa po'ea mei oto mai o te ipu o te tupa. Mei te'a ana mai, ua ite anatutia aua i tai i Noheone. No te aha te tau'a i ha'ai'o ai ia Tapu e tupa? No te mea e maha'i pe ia. Ua i'o o Tapu e tupa, mea a, a'e to ia hakatu i taui. Na ai e hakaite mai? No te mea e nanahu anatu nei ia i te vaevae o Hani. A'e ia e ha'ahua ekaeka nei no te kaikai ha'apeipeitia na ia. Ua taui te hakatu o Tapu, peheatia? Ua taui te hakatu o Tapu, meia i te meita'i o Hani. Ua ha'ai'otia o Tapu e animara. Ma hope mai, hua haka'ua mai to ia hakatu o mua, e po'ea. Ma'akau oe, e avai nei tahipito tau enata ha'ai'otia atou e animara? A kaituto meita'i. Ono mai nei otou te ha'akakai Hani e te tupa. O'omitia e te pu CRDP no Porinetia Farani, te tau ata patutia e Maerehia Teri'ipaia.